Bukanya setiap hari apa nih? Setiap hari, Om ai. Ini setiap hari. Kadada, kecuali hari kiamat. Bagi yang travel, yang membawa penumpang, itu supir drivernya itu gratis makan asal membawa penumpang. Nah, inggih, yang membawa bis, inggih, yang travel, free, free, khusus driver, inggih. Iya, itu sudah dari dulu dah kita. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Malam ini, ngan malam ulun bawa pian bejalanan lah. Malam ini ulun handak membawa pian bejalanan ke arah Jalan Kayu Tangi, tepatnya ke Jembatan Basit atau Jembatan Sungai Alalak. Nah, ada apa di sana? Nah, ini ulun handak bawa pian makan malam sambil berwisata, menikmati keindahan Jembatan Sungai Alalak. Kaya apa ulun bawa pian berwisata malam-malam, mantap banar lo. Nah, jadi amun buhan pian nang ada di rumah, malas berwisata malam, ulun menggantiakannya nih nah. Aja, ulun malam ini handak membawa pian ke rumah makan, Warung Basit. Nah, ngarannya sama lawan jembatan buhannya lah. Jadi, ada nang baru-baru nih, nang hanyar-hanyar nih rumah makan nang cukup viral, nang diserang oleh bubuhan katuju makan. Nah, yaitu Warung Basit buhannya lah. Jadi, ulun mau kada mau harus bawai buhan pian, biar buhan pian tahu jua di mana posisi, letak, dan apa aja makanan nang ada di situ, lawan berapa kisaran harganya. Nah, itu tadi lah. Ayuha, sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilancarkan rezekinya, dimudahkan dalam mencari rezeki, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang masih garing, mudahan lakas sehat, biar bisa bemakan-makan lagi, bagawi lagi, lancar ya Allah. Buat buhan pian, khususan nang lagi berangkat haji lawan nang belum berangkat, mudah-mudahan pian jadi haji nang mabrur, kena membawa keberkahan sagan banua kita, Banjarmasin dan Kalimantan Selatan pada umumnya lah. Nah, itu. Dan jangan kada ingat jua untuk follow, eh, follow ja, maaf. Dan kada ingat jua lah untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Serta follow jua TikToknya Banjarmasin Channel lawan Instagramnya Banjarmasin Channel. Biar makin bisa berkembang, makin bagus. Pokoknya makin the best Banjarmasin nih lo. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan bisa diterima urang banyak. Nah, jadi kota kita jadi kunjungan wisatawan. Jadi semakin rami usaha bewarung, bejualan, perhotelan, semuanya. Nah, biar orang tahu Banjarmasin tuh seperti ini. Nah, itu tujuannya Banjarmasin Channel itu hadir di YouTube. Nah, ini kita sudah parak sampai lah. Jadi kita habis dari Jembatan Basit turun sebelah kiri, masuk belok pas yang ada gerbang kampus Uniska kayak itu ngarannya buhannya. Nah, itu pas ada situ, kena kita belok kiri sini sedikit menuju ke rumah makannya Warung Basit. No, yang lagi viral lah. Warung ini hanyar aja buhannya, paling beberapa bulan, belum sampai setahun lah kurang lebih kayaknya. Nah, jadi sebagai apa jua urang tuh acuannya, buhan pian umpati tarus videonya aja supaya jangan sasat kena mencari. Ayolah, umpati tarus video ulun. Jangan di-skip, rugi pian men-skip. Check it out. Assalamualaikum buhannya. Nih ulun sudah ada di rumah makan Warung Basit yang ada di samping Jembatan Basit. Nah, buhannya. Jadi, malam ini handak bawa pian makan, apa yo lah, sambal tempong, bebek bakar madu yang menu hanyar beberapa hari yang ada di rumah makan Basit ini lah. Eh, Warung Basit. Nah, ini rekomendasi kawan ulun si Koh Budi. Nyaman jar. Nah, jadi ulun dibawanya pas ulun ke sini cobai. Nah, lawan sini pas banar lo, pian membawa anak santai nah malam. Umpati tarus video ulun lah. Ulun handak makan bebeknya. Jadi pian tahu kena bila menuju. Nah, rami lo. Nah, kalau yang dada, berapa lagi rasanya? Hei, harga kada bohong. Bah. Ini goyang lah, kayak ini lah. Ini kan goyang lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun hari ini ada di mana nih, Koh? Warung Basit. Warung Basit, pas yang di bawah Jembatan Basit. Kalau dari Banjar sebelah kiri lah. Masuknya lewat yang jalan apa itu? Kampus Uniska. Nah, itu buhannya lah. Kalau pian dari Marabahan arahnya itu sebelah kanan. Lah, ulun hari ini hendak makan bebek bakar madu. Iya lo, Koh. Ini menu baru jar buhannya lah yang ada di Warung Basit. Jadi ulun hendak mencobai. Kayak apa rasanya? Umpati tarus video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Jangan kada ingat di-follow, like, share lawan dingsanak pian nang jauh. Kalau pina pian handak makan bebek nang bemadu-madu lah, asal jangan kita yang bemadu lah. Ingati, jangan kita nang bemadu. Jadi pian datang aja langsung ke Warung Basit. Umpati tarus video ulun. Kembali 15.000. Koh, Instagram ikam apa ngarannya, Koh? Nah, maka ada bakawan masih ja lagi betakun. Penonton unda handak betakun, lain unda. Kena unda tulisakan di kolom deskripsi lo di bawah layar nih nah. Apa ngarannya, Koh? Nih inya kada tahu nah, inya ja kada ingat buhannya. Apa? Apa namanya? Rizky underscore Budi. Rizky underscore Budi. Double I. Double I. Bebek bakar madu. Ini bakar madu paha. Bebek bakar madu dada. Sudah semua lah, Bang? Sudah. Ya. Makasih, Mas. Yang baru lo nih, Mas, menunya? Ini baru. Menu baru. Berapa hari udah? Baru ini mungkin seminggu. Seminggu yang ini. Oke, makasih lah. Woi, buhannya. Nah, kada bedustaan ulun. Menu baru yang ada di rumah makan Warung Basit. Ini punyaku dada lah. Eh, paha. Dada. Sama aja. Ini paha. Ini ada sambalnya lah. Jadi tempong. Nah, buhannya. Umpati tarus ulun lah. Kayak apa cara makannya? Ayo aja. Kita coba makanan di sini lah. Lawan siapa ulun nih? Lawan Heri, ownernya Warung Basit. Nah, ownernya langsung lah ulun. Inggih, ownernya langsung. Alhamdulillah. Maaf nah ulun sempat mengganggu waktu pian lah. Inggih. Malam-malamnya lah, inggih. Inggih. Sempat takun lah, Warung Basit ini mulai pabila garang bajualan? Kalau buka ini baru-baru aja, Mai, dari bulan September tadi 2024. Jalan kurang lebih ya 8 bulan, 9 bulanan lah. Hampir 1 tahun. Rame banar lah. Alhamdulillah, rezeki. Rezeki bubuhannya jua, rezeki orang banyak. Alhamdulillah. Inggih. Inggih. Bukanya setiap hari apa nih? Setiap hari, Mai. Ini setiap hari. Kadada. Kecuali hari kiamat. Ayo, boleh lah. Bila hari raya, bila sidin tutup, boleh lah. Ini, iya, bukanya dari jam 10 pagi. Sampai jam 11 malam. Sampai jam 11 malam. Inggih. Siap. Malam Jumat tetap sama? Tetap sama, inggih. Tetap sama. Jadi kita, inggih. Menunya apa aja garang di sini? Menunya tuh kalau yang menu baru ini ada sego tempong, ada bebek carok, ada bebek bakar madu, sama bebek kalasan. Nah, bebek kalasan ini kami pelopor pertama di Banjarmasin satu-satunya yang mengeluarkan bebek kalasan. Nah, iya, pertama kalinya kita mengeluarkan. Kalau yang banyak kan bebek bumbu kuning, bebek carok. Nah, kalau kita bebek kalasan khas Warung Basit. Nah, dagingnya tuh empuk sampai ke dalam, biar kada bagigi gin kawa mengunyah. Nah. Jadi yang rekomendasi yang mana nih? Rekomendasi itu kalau bebek tuh ketiganya rekomendasi pang. Ketiganya pang. Inggih, tergantung selera. Kalau yang mau agak manis gurih, pilih bebek kalasan. Kalau yang mau gurih, carok. Kalau yang ada smoky-smokynya, pilih ayam, anu, bebek bakar madu. Kalau yang ayamnya ada jua, kalau kada bisa makan bebek, ayamnya ada jua, ayam kalasan, ayam carok, terus ayam geprek, ayam penyet, dan ayam bakar madu. Selain ayam lawan bebek, ada. Iwak ada kan? Iwak ada. Iwak ada, iwak nila, iwak lele. Nah, terus Chinese foodnya ada jua. Ada lada hitam sama asam manis. Nah, lengkap lah. Inggih, lengkap. Yang handak ulun takuni itu kisaran rate harga nih, yang paling bawah sampai ke atas ya? Kita paling murah itu ada yang paket Basit namanya, itu sudah sama minum komplit, itu harga 18.000. Nah, cuman ayamnya agak kecil sih. Cuman ya bisa lah. Bisa lah, untuk cukup lah. Oke lah, cukup. Cukup, cukup. Kalau yang paling ini, paling tinggi berapa? Paling tinggi itu bebek harga 40.000 sudah sama nasi, inggih. Sudah paket komplit lah, siap makannya lah. Siap makan, cuman minumnya tidak bisa. Inggih. Itu lah intinya, Pak. Iya, siap, inggih. Kalau mau pesan kotakan, cateringan, acara sekolahan atau di kantor bisa kita. Lewat mana? Nanti dihubungi di WA-nya ada, di Instagramnya Warung Basit. Nah, chat aja DM di IG. Kena ulun andakakan di bawah ulun ya, Mas. Siap, inggih. Nomornya, insya Allah ada. Iya. Nomor teleponnya. Iya, mantap itu. Instagramnya ada, tinggal follow, DM. Siap lah. Siap kita. Kada slow respon, kada lah? Kada slow respon kita, 24 jam balas terus. Oh, betul, betul. Kecuali itu guring. Inggih. Yang bubuhan Banjar, apalagi ini kan lokasi kita ini kan di tengah-tengah pusat kota. Ya. Di Handil Bakti itu pelaluan dari Palangka melewati, dari Banjarmasin handak ke Marabahan melewati, jangan lupa singgah ke Warung Basit. Terus bagi yang travel, yang membawa penumpang, itu supir drivernya itu gratis makan asal membawa penumpang. Tuh, udah hari punya. Nah. Driver, driver. Inggih, yang membawa bis, inggih, yang travel, free, free khusus driver, inggih. Iya, itu sudah dari dulu dah kita. Nah, inggih, parkir kita luas sampai kawa parkir helikopter. Inggih, nah, parkirannya luas banar. Terakhir, tanya dulu, kenapa ini ngarannya Basit? Nah, Basit itu adalah, kami ini kan bejoin, Om. Jadi nama dari teman kami itu ada namanya Benzema Sita. Nah, jadi kita singkat jadi Basit dan pas banar bukanya tuh di samping jembatan Basit. Jadi kalau orang mendengar namanya Warung Basit pasti tertuju di dekat jembatan Basit. Nah, supaya mudah diingat. Kada sengaja jua kita. Luar biasa, jodoh. Inggih. Ibaratnya tuh sudah ada jodoh-jodohnya. Iya, betul. Nah, itu jangan lupa singgah. Nah, oke. Iya. Inggih, sama-sama, inggih. Inggih, kada apa, inggih. Kita handak marasai apa tadi itu ngarannya? Bebek kalasan. Bebek kalasan. Dengan bumbu sambal hitam. Madu. Madu. Nah. Madu. Sip. Terima kasih banyak, Bang. Inggih, sama-sama, inggih. Minta halal, jual lah, inggih. Waalaikumsalam. Ayo ja buhannya, umpati tarus. Kita makan nasi tempong lah hitungannya tadi lah, kalau nasi tempong Basit, jembatan Basit, Warung Basit, nasi tempong Warung Basit, bebek madu, menu baru nih yang kurang lebih seminggu. Nah, ayo, mana kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ko, jangan lupa berdoa, Ko lah. Oke. Oke. Sambal hitamnya oke nih. Tempat bisa makan pakai tangan nggak, Ko? Bisa. Cuman jarang. Kenapa kamu kali minta sendok, Ko? Biar aja. Belajar. Nah, ini buhannya. Bisi kawan tadi, tapi bisa makan pakai sendok ja. Ini orang kena ditampaiakan lah. Ulun menyuap dulu. Dasar bujur, nyaman banar. Ko Aping, pian sudah datang esok lo, malam ini lo datang lo. Pian kada mencoba ini nah, tempong yang di Banjar nah, ampun Warung Basit, rugi. Ya lo, Budi. Sambalnya. Banjar banar. Sambalnya juara. Rekomendasi. Buhan Warung Basit nih meolah tempong nih melalui tahapan yang panjang lah. Karena buhannya langsung ke Bali. Karena di Bali jar lebih familiar tempong, walaupun asalnya dari Banyuwangi, tapi di Bali kan mantap jar. Nah, jadi perlu apa jar, referensi dulunya ke sana dulu, mencobai rasa, dipadukannya lawan sambal sini supaya orang Banjar cocok. Dasar bujur ulun akui. Ulun kan kada lawas nih makan tempong. Pas bulik ini dasar bujur. Lebih mantap ini nah. Oh, kayak apa rasanya, Ko? Mantap. Mantap doang nih. Ya. Nyaman banar dong. Nyaman banar. Noh. Pokoknya yang masuk di frame Banjarmasin Channel ini harus ngomongnya terus nyaman banar. Nah, buhannya, bebeknya, ganal bebeknya lah. Ini ada terong goreng, ada sambal, ada timun tadi, potongan timun. Tahan lah, Ko, padas lah? Bujur. Biasanya kalau orang Chinese tuh memang tahan padas lah, suka padas lah. Eh, nyaman banar. Ayamnya banar. Nah, nah, nah. Eh, ayam aja, bebek. Bebek. Tahuan ulun jarang makan bebek lah. Jarang makan bebek, makannya ayam aja. Pian wajib coba ke sini, bujuran toh. Kada bedustai ulun, tapi yang ini nah, yang ulun makan ni lah. Karena menu baru. Sesuai apa jar ownernya tadi. Untuk bebeknya Banjar mana? Ya. Wah, masya Allah lah. Bujur nggak, Mas? Wah, ini free dari owner nah, buhannya. Ini apa, Mas, namanya, Mas? Itu namanya lemon nata de coco. Lemon nata de coco. Kalau ini? Itu mocha es melon. Wah, mantap. Makasih, Mas, lah. Owner nih baik banar lah lawan ulun, lawan koh nih. Ini jarang-jarang koh aja nih merayu. Harusnya naik sih gini, biar kada lunuh. Ini lunuh. Nah, buhannya, ulun sudah tuntung makannya lah, habis. Jadi habis ini kita mencobai atau merasai nih minuman yang rekomendasi dari warung Basit. Ulun kada hapal ngarannya, buhannya lah, jadi membaca. Ini minumannya mocha es krim. Nih. Beuh, super nyaman. Belum dimakan, buhannya lah. Nah, ini ada tadi mocha es krim, yang ini lemon nata de coco. Ini ada lemon, air lemonnya, ini ada nata de coconya. Ada apa ini? Mutiara kayak ini, Koh? Selasih. Selasih. Selasih lawan nih jeruk lemon. Ulun kada merasa ini, ini engkoh aja gin lah. Nya yang ketuju yang kayak itu masam-masam. Kalau ketuju manis kayak orang. Nah. Kita cobai lah. Sebelum mencobai, ulun tampaiakan dulu lawan buhan pian. Mocha es krim tadi. Nah, bentukannya seperti ini. Kita obok-obok lah. Uma, kayaknya nih. Belum kita makan, ulun titik liur nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pang jar orang tu rasa mocha nih. Mocha tu kopi lawan coklat kah? Mocha tu kah? Ya lo, ada rasa kayak kopi-kopinya kayak gitu nah. Kalau es krimnya sudah ai, buhan pian tahu aja lo. Masya Allah. Dingin, segar, manis. Rasa mochanya dapat banar. Nah lah, ulun lanjut. Kada usah ke mall, buhannya, handak menikmati minuman mocha ice cream. Cukup ke warung Basit. Isinya ada butiran-butiran coklat. Oke. Dua lagi ulun nampaiakan lawan pian lah, yang patut pian coba bila pian ke warung Basit. Nah, buhannya, ini dessertnya jar orang, cuci mulut. Nah, yaitu roti marbem. Nah, ini roti marbem nih ada apa nih? Ini apa ngarannya? Pancake. Kalau kita tuh kayak lempeng gitu nah, buhannya. Lawan ini. Ini namanya roti embem. Nah, roti embem, ini roti marbem. Nah, jadi kita cobalah. Ulun coba yang ini aja, buhannya lah. Yang itu ongkoh aja. Tapi ulun jamin rasanya pasti sama nyamannya. Nyaman. Coba dulu ininya. Es krimnya lembut. Kada terlalu manis tapi nyaman banar. Ada gurih-gurihnya kayak itu nah. Ngarannya gin es krim roti marbem. Cobai, Koh. Masya Allah. Ini roti marbemnya juara, buhannya. Dilihatin ke sini lah. Bujuran toh. Juara. Nyaman banar. Gila. Ulun mah hanyar tegigit lo. Rasanya ini ulun sudah rasa ke mana yo lah. Rasa ke pantai. Ditiup angin sepoi-sepoi itu, kayak itu rasanya, nyaman banar. Manis, gurih. Dipadu dengan es krim yang lembut. Beuh. Kayak bintang iklan es krim lah ndak? Masya Allah nih. Untuk harganya kena di akhir aja lah. Soalnya ulun makan dulu nah. Kada sempat betakun harga. Excited banar ulun nah makan rotinya. Dasar bujur, Koh, rekomendasinya. Gila. Banjar banar. Berarti harus video lah. Banjar. Cip, Koh, kalau ikam kada merasa rugi, Koh ai. Nyaman banar. Wah. Siapa? Hah? Nyaman banar. Asli lo. Tapi tahu lo itu lo. Pasti Bali tuh. Lu bulik. Bodoh amat. Ais, buhannya. Kayaknya kalau ke warung Basit nih kayak ini lah lebih menjanjikan mana inilah. Namun ulun ke sini, kalau misalnya parak ke rumah ulun lah, bisa ulun pesan ini setiap hari nih. Bujuran lo. Nyaman banar. Nah, buhannya, kita ada di penghujung pertemuan hari ini lah. Perjumpaan ya orang tahu ya lah. Kita makan tadi di warung Basit lah, makannya ayam bakar. Bebek. Ah, salah lagi. Bebek. Bebek bakar madu, tempong sambalnya. Wah, super nyaman. Rekomendasi sagan buhan pian lah. Ayo, sampai di sini dulu lah. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Dah. Dah, buhannya lah.